Yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga. Chyum laika hte rau Shakawn Kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 53, daw kaji 1 kaw na 6, sumpyi dum ai agyi a matu, Dawi a hpaji ga langai mi. Mana ai wa gaw, Karai Kasang n nga ai, nga nna shi a kraw e atsun nga ai. Shanhte tsam mat nga ma ai rai nna, matsat shabat lailen hkan nang ma ai. Kadai mung kaja ai amu n galaw ma ai. Zai byeng-ya rawng ai wa nga ai, n nga ai, Karai Kasang hpe tam ai wa nga ai kun, mada yu na nga, Karai Kasang lamu de nna, masha kasha ni hpe gum yu nga ai. Yawng htak mat wa masai, shanhte rau bran mat wa masai, kadai mung kaja ai amu n galaw ma ai, kaja wa langai mi mung n nga ai. N hkru ai amu galaw ai hte, nye a amyu masha ni hpe muk hpe zawn sha kau nna, Karai Kasang hpe n hpyi jahtau ai ni gaw hpa mung n chye ma hka. Hkrit shara n nga timung, shanhte hkrit kaba hte hkrit nga ma ai. Kaning rai nme law, na a grup yin e dap jung ai ni a nrut nra hpe Karai Kasang dumbru dumbra di kau ya mu ai. Karai Kasang shanhte hpe gang kau mu ai majaw, nang shanhte hpe kaya kahpa jahkrum mu ai. Israela a matu Zion kaw na hkye hkrang la ai lam kadai jaw na rai nga a ta? Karai Kasang shi a bawng dung ai amyu hpe hkrang la ai shaloi jang, Yakup awng wa nna Israela kabu gara nga na ra ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.